ชัยยะอันประเสริฐล้ำเลิศ กว่าวันและยามตังหลาย มณีอาทิคันโท ปิโส ของข้าพเจ้า เที่ยวเข้ามาจุจอรอเถิงเถิงตันในวันนี้ยามนี้ ส่วนตั๋วน้องหนุ่มสุนทรสองก็บ่ได้ละเสียยังเหตุ บ่ได้หลีกเสียยังของ ได้ตกแต่งน้อมนำมา ยังบุปผาราชา ข้าวตอกดอกไม้ลำเตียน และน้ำสุคันโธ ตะกะตะนะตังหลายมูลฝูงนี้ มาตั้งไว้เหนือขัน ปันเป๋นสามโกฐาส ปฐมวิภาคเบื้องต้นหน่อย สีบ่เถิงเปื้อว่าจักมาขอสัจจะสัมมาคารวะ ยังผู้เฒ่าผู้แก่ว่าสันนั้นแต๊ดีหลี บ่เต้าแต่นั้น น้องหนุ่มสุนทรสองก็ได้มาสัมมาคารวะยังผู้เฒ่าผู้แก่นี้แล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ตกตี้ต่ำ ส่วนตั๋วน้องหนุ่มสุนทรสองได้ย่ำตี้สูง ได้ถ่มน้ำลาย ได้คายน้ำหมาก ได้ปากป๊นจ๋าเหลือดังอั้นก็ดี อริยะตังสี่บ่ฮู้แจ้งที หากได้กระตำดังอั้นก็ดี ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ขอหื้อเป๋นอโหสิกรรม ปาละเนรธรรม กำจัดมาห้ามเสียยัง สังคโมหะอันกล่าวเมื่อเมืองฟ้า และหยาบเนรปาน แก่น้องหนุ่มสุนทรสองว่าสันนั้นแต๊ดีหลี บ่เต้าแต่นั้น น้องหนุ่มสุนทรสองได้มาสัมมาคารวะยังส่วนตั๋วผู้เฒ่าผู้แก่นี้แล้ว ก็จักผ่านหน้าไปสู่ทิศะ อนุทิศะ วันตกวันออก หนใต้หนเหนือ อันใดก็ดี ก็ขอหื้อป๊นจากอุปัทวะกังวลอันตรายตังหลายเหล่านี้ ก็แม่นว่าเป๋นเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์มื้อหลับมื้อตื่น เคราะห์มื้อย่างมื้อเตียว เคราะห์มื้อเตียวมื้อกืน เคราะห์ 30 มีไปหน้า เคราะห์ 50 มาตวยหลัง ก็ขอหื้อสีราชาเตี้ยวยังส่วนตั๋วน้องหนุ่มสุนทรสอง เฮาเกยเป๋นน้ำกิ๋นขาดสุข ขาดไปโบไปบอน ว่าสันนั้นแต๊ดีหลี สมบัติคาถาบาลีพระพุทธเจ้าปัญญาติไว้ว่า สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสันตุ มาเตภวัตวันตาลโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อะภิวาเทนะสีลิสสะเนจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ